Waama diggoona beetote oogeet Kafi Televizhiini adi dabbechinoot, Kafi Televizhiini adichi gooroch qannit haneeno yecha giddeton haneeno yaabe. Mihret Maamiyaago geddemtaani ciirooch beddaana kallaami gooro haanene. Waanno beshimmonam. Kutkutona kotet mooshon beqqim kuxino maccena'och gaachittinon xiishoch kotet shuunena'on daachicho boono tunemmoch konjo immi shuuno boon shuqaabeeto tunon Waachi kateme qeejje mikkire kexo arichite. Mikkire kexo bi geddit ikkinne guude shimittinenatti hiinneneete injona gawaatech koore kexina'ochi gutto maara shimitte baajete ikkinne heecenatti shuune gawaaton qoppete. Taaddese Woldesenbet qannayitaanon Saamu'eel Qocciti dabbimmomo giddeemmone. Mikkire kechi nayina'o injoon boono kote shiichoona katine gooroch bo kasho beshet Inspekter Abebaw Fallaqich corooton gedditete. Mikkire kechi kote injo keejje indinde mooshena'o toommoch koonjito tunemmona gawaatiyech kuxina'ochi ikkinne heecenatti shuune tooce riporto kateme qeejje hille inde kantiibeeno doono Hunenyaw Taaddesina giddetaa iyaatiyo giite. Riporto mallete beetommon macco waaneti beet qayinoon timotunita ichet maacena'ona gaabe daachena'o kobereetina'o tuno bireete. Kateme qeejjona shuune beet kapitaale pirojektena'o boonoch ichet gooroona daqqon quyita boono shuuneemmoch giit shuuraaroona ballek shoy damba toocito tuno malletete. Kateme beechina'ochi xalle uchi aachi gaachittinoon xiishiyoch maccoon iibaariyoona 250 meetire aach tubboon yaggoch yama 400 meetiroye damba toociyoch hakkeeto tunemmona ebi gooroocho macce iibaariyo gaminona bekketo tunoon hille inde kantiibeeno xiishitone. Diggittine kuphiyona hukke wushiyona ebommono tirafiki haybe wushiye gattoona shuunet shuunena'o kuphimmina'o tuno getteeto tunemmona maccoona diggittine kuxina'och ikkittino gaminona bekketo tuno riportocha sheqqete. Ebiye daakkona gamiye gattona yecheti yamoon toociyoch konjo imma shuune beeto tunoon gettit mikkire kechi nayina'o ando gattoon daachecho tuniyoch gogoona shuuno qaawimmo tunoon tiijitete. Mikkire kechi nayina'o daakkona kuphita shuuniyo qaayimmi mooshena'on tiijitina'o tunemmona danet daachena'on kuphiyona bekket shappena'on tachona gubbich konjo immi shuuno qaawimmo tunoono biritete. Maccoch gaace immi qanna qannaye kexona kottet shuuraaro kuphimmonet mikkire kechi nayina'o ebiyo kuxiyanoon bi dabbemmoch shalligichitete. Waachi kateme qeejje mikkire kechi ikkinne guude shimittinenatti hiinne kote injoona gawaatiyech kuxina'ochi shuune riporto gaminona qoppeetoy gub bari bare ukkirittinoon kachiyona toocite. Bixxi dubbiyoche geesha daakka daammi beet gommi pirojekti tooci qayoche tiitona iriteetino boono tunon Bixxi dubbiye Shuniti xugge beechino gettitete. Dubbiyoche yeshet gommi pirojekteno toociyoona macce gaachitinon xiishoch konjo imma shuune beeto tunon dubbiye qeejjo arichite. Saamu'eel Qocciti. Bixxi dubbiyoch biich beet gaannona macce meetona arche beet xuggena'oche ikko Shuniti xuggoone. Tune baani gommi shaagittinona shephona ishita no aadoch qoyitoon immit eb xugge beechina'o boono xuggo ikkonoomina iibaare gattoona aaf kechit xuggo tunoon gettitete. Tune taana boono gaachittinoon xiishiyocha gommi shappe irtoona xuuxe beyagittina'o tunoon biritete. Shuniti xuggo shaasha gutta xuggeet ikkone. Yaw uume shuuno tunabe. Gallame qeejji biichi guddo tunabe. Yaw beeti kaatto limaate guddo tunabe. Shuniti xuggo indinna tuna moodelo ne. Moodelo tuniyoch bekki beeti teppena'o beetete. Maaddagiya no ciinnato mana, yaw doye kechi ginimbaaton ciinnimmona. Macco ammaniqqi hini limaato taachone. Hini taqoamaato shiijjaaroch ta qiti gaa bulla ta shiijjaaroch beshiyone beeti ammanona. Aabono tunabe, amihono tunabe, taachone. Maato qeyiqqi hariqqi. Ebich bi goyon qajjiqqi, bi gabiyon qajjiqqi, eefo beeti mooyon qajjiqqi. Eefone wonna yich goji baahilochi, goji baahilo tunaqqina girittinaatoch. Yich noon duppi beyagito iqqina, eboshin qajjiqqina, hinich doye kexooch limaato xaqqe qacona bekkati shuuno shuunitone. Batti gallati yaano ta beshaachimo Shuniti maccooni. Shuniti macco geto ikka wocho shaggi gaata, ikka limaato bo shaggite geti gaata, ikko bulla kixo echi yaano ne geton. Muloocho muloona waaqqina, shaaggiqqina, gommo bulla akaafona, makkachona, gochibena, limaato giijji beeti xuggoone geton. Tuna balle, ebichi raggoochi beeti mooyina'on ciinnimona, gomme ratone no ogichi sigaato geddi beeto geton. Bara booto no ciinnimona, bara booto hammaannoone, bara bootoochi hamma, formono tunabe, bara moona tunabe, guudoochi no hamma beegaata, isbaalte tommo isbaalto, gommo aacona, aacona, aaco machaabetina, no andini aacon abballon waakkaabeta shonoona geto. Xugge beechina'o daakkona, ebiye aaf kechit gommina'on barbare haybena'oche shiimona, gaache doyechina'o tunon tiijitete. Gommo heeta yechiye shuniti macco. Mixono dichiye, bekka beeti wodda moyina'o beemo akkiyete. Ebich heeto ciinnimona, gommon bi siimammo bi bushoo shiimiyaache. Illa filla gooto beeti qoodooch, qaato beeti qoodooch, heeta yeshooch ammanira amma beena, heeta yeche beeton ta wochoome. Macco heeto bi geddi beeto, andi ittoch beqqi beetomona, gommo beeti utaareena'o xefee ciiratina'on. Gommo beeti aneena'on kubbeena'on, qaawiqqa tiijji been noon. No qaawi gaata aganooch ikke wotto, no qaawi 14, woddi denge begeti gaata, gorfe amban be wochooch 14 agano shuunaa noone. Wotta woddiqqina, wotta andi qaawe gizo waa gaata aganooch ikka wotton kechaqqaana, xurumbo hugena, no ibaariyona, macce ibaariyona. Nooch macce ibaariyona, tiijjiqqaana, ikko waa xurumbo huge gaata mulon kechi beetone. Hal bi kechiyo gaa bulla, gommo kechiyo gaata, are gommo ciinich nool beshoo shuuneeto, diire biyo gaata. Mooshe toommooch daakke qoyton miti dubbiye hille qejjechino doono Tekilaab Ayelem Bixxe Daakka dammi beeti gomme projekto bi kottetti gooro 6 natina'oyi damba haddiito tunon biriitonem. Tunetaanam giishechi ageneena'oyi aaf shoye shookee naboona bi kuxooche tiitonem. Kitaamite maccena'o irte beyagitina'o tunon malletetonem. Katine gooro hach dubbiye qejjo Bongi distirikto naa ibaariyona bi geddit qiicconam gaace imon kottito tunono hille qejjechino xiishitonem. Kawagarab TTH hotatone, projekto illa Bixxa Daakka gete, genja gooro kotta shuune tommo beetone. Giisha begeti gaata, 6, 7 natoye aaf kottatu gommone. Macco biheno mon bi kaachi bedon bi kaachi betena. Agor 2018 maare natooch dirite gaaco imme mone yete yechet gommoche kooro daggona ibarone. Yawur gette bexxaa'ooch shawe shooke naboona. Giisha begiti ka 4 aganona are dambon. Gommo kuxa igete wogato mon macco xuxe be macco kettuni yan beete. Dubbiyo desh macco ambi shaggiqi, shaggi abeda umiye, gallame qeejje poletika ajendena'on macco shaggi'ino shuuniyooch. Macco dubbiyoche waa'ino beda beda gaajena'on. Dubbiye katamoche desh xuggoch qaawu beeti shakata shakatena'on tuna bara, bara miite qiijena'on. Shaggiyoch wogatomon xuuxe be beechat goorone beeto. Gin katin gooro geddeeti qiiccona, Bongi gatte gommi gidon tokkino geddeeti qiiccona maashinena'o kindena. Gommo shepheete hini shabatte daggoch qecheete macco wogato bi emirom bi bekki betu netone beeto. Ebne bane xammotu niyam beetena. Qaawu beet shuunena ommaca. Miica shuunena, shuuneta hini 2018 maare natooch. Batti batti no diriyem gommo ikka no yamo ichatoch noro. Ebiye daakkonam dubbiyooch andirona qeche betina'ono tunebam shephe beeti gommina'on kitaamite maccena'o shiimona heete gaacho boono waane quyemmo tunon doono Tekilaabi shalligichitonem. Kinno macco bi kiso chekichiqqi bi gaanno ukkiqi bi shuuni beeti gommo tunat qoodooch heeto shiimo qaawe bat bat. Kinno heeto shiimo amone qaaweto gommon kinno yiron gayena'on giddi gayo qaaweyano. Gaxare koridere konseptona, axiro wokki gayona, yirena'o beega michirena'on dichona, gommo ta qecho qeche beegaata tunaba, xaxaro yagge beegaata, aro shuuna beeti qoppechina'on, degona dabbona, boono daahi mandacha chomooch beeton etto shenooch anagetona, dego boono qay gaata, tocco shagge mone migbarotachallo. Bixxi dubbiyooch Melka Itophiya Maaya Programo baankona tokki ibaariyona 11 miliyoone biroye damba tunem gijjeereton mashaamiyona 180 gurmaashina'on shuunooch gijjoon malletete. Bixxi dubbiye Melka Itophiya Maaya Programo Istiringi Komito handi bedda beet shuune gabaaton beqqim kuxino danetoocha qoppete. Dubbiye taate danemmo moosheche dane taanon Beetelem Immiru. Melka Itophiya Maaya Programe baaresh doono Bejje Gebre Yesus biriitoocha, programo ebi aaf beet natoo 812 gurmaashina'ooch aricho ichon biriitonem. Programona 812 gurmaashina'ooch aricho ichon biriitonem. Ebosh daggoche 180 gurmaashina'o 11,096,197 biro yerette mashaamiyona shuunooch boono geemmooch tuniyo hakkeyon biriichi, 169na'o gennina'o tunon biriitonem. Gurmaashina'o challe derette gaacona 489 geendo, 3042 baakkena'on, 478 bagena'one bomono 46 mishena'on kemona shuunooch gimona daachecho tune be womon. Programe baarechino mallete tunem. Doono abejji daakkona shiicha programuna ichet tuggena'o tommooch shabaatte tuggena'on daakkona 3982 gurmaashena'o giixe shuune halle tommooch harichiyo imona shuunooch giijjooch shiiche ganno giite itonem. Dubbiyo inde qeejjech Doono Daagmaawi Maammi bookooduna Melka Itophiya Maaya Programo dubbiyooch shuune malle halle gattona shuune be bidane beet gawaato hemrikkemmone itonem. E programun daakka dubbiyooch shuune bedane beet taatecho tuniyani kocena'och yechet baajeton gabetoche echiyona maccoochi gaachittinoch shuuno qaawimo tunon shalligichitone. Woraafooch federaale taatona kotteji toocaani gommi pirojektena'on biixurittinon quyet hinnona shuune boono toocemmooch konjo ima shuunemo tunon woraafe qeejjena'ochi barit boyechino doono Sebsibe Shaawon gettitone. Shakki guudo barbare kitaamitena'ona daniibeet gommina'ochi gofo gaache be yagit aspaalte gommi shuuno biibeet daqqon qoppo gedona dabbimmi kaattino tommooch konjit ihaate mooshon beqqim kuxinon tookki Teeppi katemoocha geddite Shakki guude taate dane mooshoche danetaanun Amanuel Kinfi dabbi momon giddeemone. Woraafooch federaale taatona kottechi toocaani gommi pirojektena'on biixurittinon quyet hinnona shuune boono toocemmooch konjon ima shuunemo tunon woraafe qeejjechino barite boyechino doono Sebsibe Shaawoni gettitone. Shakki guudon bari bare kitaamtena'ona daniibeet gommina'och gofo geche be yagit aspaalte gommi shuuno biibeet daqqon qoppe gedona dabbemmi kaattena'o tommooch konjit ihaatiyo moosho beqqim kuxina'ona Teeppi katemoocha giito tuno gettete. Qaabi aabi gime woraafe qeejjechinochi barte boyechino doono Sebsibe Shaawoni gommi gofo goorona biito ciqayo kitaamte diccitoommooch ooget kephon hallito tunon tiijjitone. Woraafe taato immoshon dabbe beeto tunon biriichi daga dabbe shuuno kuphita dabbe immo tunono biriitone. Woraafe qeejje uumi xephona ikkonomi mooshena'ochi boyechino doono Tamrat Boggaali boqoodona pirojektena'ochi gechiyooch nabina'one getteet mooshena'on bari shuuno konji icheet shuuno tunon gettitone. Shakki guude inde qeejje kerena'ona guude iiwe yaabe wullino doono Immiru Woldees boqoodona keejje kaattena'ona gawaate toommooch danebeet gommi pirojektena'o boono tooco guudo ubbe kaattona daachon bi koberiyemmooch ooget hinon kechemo bii tunetooch bekkebeet irittena'on biichi shuuno gooro ichiyachem shuuno tunon biriitone. Tophiye gommi qeejjon daakka daqqi daqqona danebeet moosho beqqimmi kuxina'o xoobooch dane qoodetina'o tunon kobereto Kafi guude taate dane mooshe koore kexone. Nayina'o boono waanje shuunona daachon koberiyona paartichi gabon kachooch konjomi shuuno boonch qaawoti tuno gettete. Qabab gime woraafe qeejje gatte Bilxiginne kittene 2018 baajete ikkinne hecenati yame gawaate guudooch nayina'ochi konferenso giite woraafe taate dane mooshoche danetaanun Biruktaat Biraan dabbe momo giddeemine. Qaabe abgime Itophiye maccena'ochi woraafe qeejje taate Bilxiginne iibaariyo 2018 ikkinne hecenati yame gawaate tommooch nayina'ochi konferenso giito tunemona iibaare kiccechino doono Samson Melles gatti tommon nayina'o paarti kootit yamena'on tooco shakkiyooch giibeet qiiccona gaawe daachon koberiyo hakketo tunon gettitone. 2018 maare nati iibaare nayina'o Tophiye dicon xiishooch paartichi shuune shafiron timo tuniyona ihaato gedo bekkebeet shaddon deewi beeto tunon biriitone. Ebe af yaabechina'ona nayina'o ihaate xoobo giito tunemona paartina taate yamena'on tooco hakkim maccoochi gaachittinon xiishooch iiqqon hallito tunon gettitino doono Samson ebi daachooch gibe xoobena'ochi heeno oogeto tuno malleteton. Iibaariyona andi beddaha dane daachena'on gaachona paartichi yamena'on iiqqona toocoyich abi goroye beshet hinnona qiicco qayemo tuno doono Samson shalligichitone. Shalligona shure shahane shalligena'on diggenona nayina'ochi haddon diiciyo qayemo tuno gettitone. Nayina'o goore iberena'on diggenona tiibet koote qihena'on kocet hinnona quyo qaawi he'itone. Oogeet Kafi Televizhiin ade dabbechinot Kafi Televizhiin adoche goorooch qannit haninotooch dabbitino shaahete hanino yaababe Mihireti Maam yego gedechitno ade qanninon tookki gallame gooro.